Alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media TV, tide 10 dei fu a sebi fu bakayali, bika a yuu a baka ba, go a ini den pisi fu 11 a neti, da wi kisi fu yee taki den sutu wan yonku baala anga goni. Wi Lutu Media meke moiti taanga taanga fu kon yee go moo faawe. Wi si wan sama ya so di o taigi u go moo faawe san a si anga san a yee. I sa taigi u go moo faawe san i yee efu san i si, san pasa. We, mi be kon bai sani anga wan tu mati fu mi. Ne di mi taampu e bai den sani, ne mi yee a fosi goni di sutu. Ma mi be denki taki a sinpei, da mi á booko mi ede, da e luku baka. Di fu a tu ede wan, ne mi si den sama bigin lon. Ya wan boi kai a doti. A taawan bendi go ne en, hali wan sani teke, wan taawan be de anga brom e rei fi en fu gwe, da a taawan de a baka e lon. A sutu ete wan taawan baka, wan taa sikowtu ape baka, ne anga so den sama bigin booko go. Kon taki a di u booko go, a boi di be de a doti, u si fa, san den du anga en, pe den sutu en? U si den sutu en, di mi go doo mi si taki den sutu en ne en bowtu peesi ape, futu peesi ape. Ye, ma bakaten sama booko kon gbulu, da mi kon diipi bika a bun kisi winta. Da u si enke den teke en na, bika u yee taki na fu wan bowtu keti. We, mi, pe mi luku doo mi si taki a sama e gwe go ne en, ma mi á sabi efu na keti a hali teke, efu a ná keti a hali teke, ma a bendi go luku a doti ape. A tyai na goni a doti. Ma yu, fa yu e si so wan situwasi ya nownow, a pe we libi ya so, bika na ganda mindii ya so, pe ala sama. A ogii, bika saide, a wiki di be pasa, na a seem sani de be pasa. A wiki di be sama, na a seem sani de be pasa, i fusutan. A be pasa so kaba, a wiki ya baka a pasa so, da den sama den di e seli sani, den o abi problème, den e feele. Faya mu de na a liba mofu, i sabi tok. Oke, gaantangi fi i.